Карись культурно-деловӧй центрлӧн площадь вылын ӧтдруг чулалісӧ кык фестиваль. Ӧтік мероприятиеӧ ӧтлаӧтісӧ традиционнӧй «Уральский валенок» нима фестиваль да «Шоныт фестиваль», кӧда таво чулаліс медодззаись. Людмила Туркина керис талун контрольнӧй закупка. Шоныт пимиэз сія босьтіс быдсӧн семья понда. В валенках не замерзнешь, они очень теплые, удобные. Нам для бабушек очень хорошо валенки. Фестиваль вылын отирлӧн шӧр могӧн вӧлі не сьыланкыввез да йӧктӧм, а пимиэз бӧрйӧм да небӧм. Быдӧс видзӧтісӧ размер, рӧм да пимиэз ассяма керӧм вылӧ. Валенкиэз вӧлісӧ петкӧтӧмӧсь фестиваль вылӧ кыдз местнӧй мастеррезлӧн, сідз и мӧдік регионнэзісь мастеррезлӧн. Пимилӧн шӧр доныс гоз понда вӧлі 1500 руб. Женские модели, детские модели и мужские модели. Кудымкарись пимокатнӧй цехлӧн мощностес таво тыртӧмӧсь быдсӧн. Вурунсӧ заптісӧ не ӧтік год кежӧ. Только вот спросыс пимиэз вылӧ таво невна учӧтжык, нежели одзза годдэзӧ. И кыдз шуӧны пимокатнӧй цехись уджаліссес, эта йитӧм сыкӧт, мый тӧвыс таво шоныт, мороззэс эшӧ эз вӧлӧ. Берут ее нынче не в достаточных количествах, потому что нет морозов-то. Тепло на улице пока еще что. А кинкӧ новйӧ пимиэс не только мороззэс коста. Кыдз шуӧны отирыс, вуруныс оз вам, сійӧн шонытсӧ видзӧ буржыка, нежели импортнӧй кӧмкӧтыс. Хоть и они промокнут у вас, они все равно тепло сохраняют. Так что вот не бойтесь, что если вот даже сегодня мокрая погода, промокнут, я вот сегодня стою, у меня нисколько еще не замерзли. Шерстяные валенки из овечьей шерсти, они и вытягивают болезни, и это же хорошо, когда вот мы не болеем. «Уральский валенок» нима традиционнӧй вежалунсӧ таво ӧтлаӧтісӧ «Шоныт фестиваль» нима виль проекткӧт. И кыдз шуӧны организаторрес, одзлань думайтӧны керны сійӧ быд годся. Сегодня в рамках 10-летия Пермского края мы проводим «Теплый фестиваль» и проводим фестиваль «Уральский валенок». То есть фестиваль, который уже проходит не первый год в нашем городе, но «Теплый фестиваль» — это сегодняшняя наша премьера. Вот. А сегодня для наших гостей мы приготовили массу развлечений. То есть в рамках «Теплого фестиваля» сегодня проходят теплые забавы, работает теплая мастерская, теплое кафе, где каждый участник может бесплатно угоститься горячим чаем. Вот. Мы сегодня свяжем большое теплое полотно, что станет символом фестиваля. Мы подарим друг другу теплое настроение, теплые сувениры, ну и также разыграем теплую лотерею. Сегодня также работает теплая ярмарка, где, да, продажа теплых меховых изделий, поскольку «Теплый фестиваль» все-таки носит еще и задачу встречи зимы. А сы коста фестиваль вылӧ петкӧтӧм пимиэз витринаэз вылын дыр эз ӧшшӧ. Отирыс тэрмасисӧ лӧсьӧтчыны уральскӧй мороззэз кежӧ. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». носи